Bau made saruncu nahu e? Kombi ra mpoi oi ni. Ede ringu e. Bang. Au pada dei ese, Paji, no? Kombi wara tua saruncu kani. Ede paru coba mpoi oi na. Tau te ku mpoka na, ira. Bang. Au rawi ta, Paji? Lala pesa kire. Bale mpoka saruncu pede re. Ede ana saruncu nami iya. Bang. Dese sanawa ita, Paji. Kono lam sosok di rawi ita ke. Coba deh, tio coba. Iyo re, aina turu karawi ti si loa. Apa te, Paji? Saruncu made kura oi kombi re. Oh, hanu, Paji, made saruncu ke ita terlalu maki. Maki harus tala ringu kombi re. De maki ni, Paji. Kayaknya ita ke, Paji, butuh pijatan plus-plus ya, teman-teman. Ah, asik plus-plus re. Mending coba itu, loh. Coba tio ni. Au ita ke, ake re. Maki, maki we de. Oh, taru tuha romo ndake sanawa e. Ede, ne'e-ne'e ta ese, ma ta pijatan plus-plus. Ya, coba tio aja si de. Ne'e, ne'e ta ese, Paji. Ni wali, ni. Ake re, taruh de. Ni, woi. Ta ese ke, dei re. Iyo, Paji. Hei, maki romo. Keta ita ke. Caru pala piji plus-plus pala. Saruncu. Ira. Saruncu. Ira. Saruncu. Tanu di Paji e, tanu ele. Caru pala. Saruncu. Tanu di Paji e, tanu ele. Ira. Piji plus-plus. Tanu lo kana ke, Paji. Ina. Tanu, Paji. Caru, caru, caru. Ndake, Paji. Matam lo na, Bang. Woi, la beu. Kalau dah. Toba, toba, kurang ajar dambe to'i e. Manggi ja ra mai, Aba mane. Lampa, lampa, lampa ne. Mai anjing nggomi ya. Coba ku lambo anjing nggomi. Bang. Rani. Kau siapa, apa no re? Rani. Oh, Rani. Ade, ta be ku dambe to'i kande re? Ta be lao kai dambe to'i ke? Oh, Rani. Nai, tiwara na re. De, Aba ru re, ndai pala ma mai Jakarta, Aba ru. Barusan tadi, kande ni. Ih, nanti bahaya wali, pa nuntu kamu, eh. Nggak berarti setompo kamu tuh, nih. Iya, nih. Ngomong-ngomong, Abang mau ke mana, nih? Enggak, ini malah junggalu e. Namanya lao leter. De, siapa mana? Ada ngoa tuh. Mai lao leter. Iyo ra, iyo. Ah, lao dong, lao dong. Iya, iya. Mai lao dong. Iyo ra. Ira, hompa ja Ruma e. Tapi istu kai. Na rongga ede re, selaca ede, dia tuh medan ede re. Ira, oh, ja ra si. Iyo, ba do'o wali. Ina, ma loko hanu, eda de ke ma anjing nggomi yo. Nah, ini pili dan aku. Ini mau tempat ma anjing nggomi. Anjing nggomi, tempat cuma. Tapi caru doho ta ake. Iyo, pemandangan. Kita kali lao tolo. Au ku mai ndai ta ake ke ni? Di mai hindari ku anjing nggomi ke ni. Ina ma da bade ku anjing nggomi tu main tuma. Ando wara au di eda ake. Nggomi ma mbuda mata nggomi. Aka tolo, aka tolo, aka kali ma ngemo. Iyo, ba tolo eda wali. Kombi si titio pemandangan ma caru kombi, rerece ngaha kombi ni, bampo ja eda ke. Au kodo rece ngaha. Mone ndai ku tau ngaha, doho-doho mpoa re. Mone ngaha nggomi wali. Memang ita romo, dari ntoi-ntoi wa'u tiwara kone mesra, mulo mata. Tiwara nuntu mesra e. Bune be kone mesra nggomi re. Padahal au nahu ka nggomi e. Au ade nahu ka nggomi e. Sanai aja da eda nggomi re, ade nahu ka nyut, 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 ndede. Ando bawa ede. Ne'e mu nggomi lao lampa-lampa re, lao ngaha ma caru-caru. De iyo ni, biasa pa ne'e angi ni. Eh, laina ne'e angi ngara na nggomi re. Ngupa dou di ma pahamu. De, au wara kai dou ne'e ka di ma paha romo. Au kodo. Berarti Pak Haji selama ake ti pernah paha nggomi e? Paha ni, na beda cea labo Pak Haji ni dou tua. Mohon maaf, Pak, ini hebat. Ini aiku. Maina lao lampa re, wati ngemo keri ke ni. De, apa mana re? Ha, au Feri, kamu ah. Bang. De, laina kamu ah, ma ngaha fare ya. Keri. De, lama nga. De, apa mau jawab ele ka ni? Ih. Au, Rani? Bang Paji la kongoi. Apa sih? Ti kawara mu au lampa-lampa ndai ntoi ni, caru ja. Iyo e. Da paha ka ma mada simbia tu, pili ku ni loko ku. La kan ede kan, nggomi da ne'e ngoa jujur lo, hido loko mu bune da paha ka ma nahu. Ita kan ando ma peka romo, ndede romo ita. Wara bune dise wali le ba peka. Peka dua tiga dua empat. Tiba ke. Nah, ringu anu ke. Lah kan ndede nggahi mu, dise ede si. Au ita re mu caru au ku, weha mu ma kalai au ku di nggahi mu, au ku da raho do piti mu re, ede ba ita re. Yang biar rawi dua romo ni. Ah, udah. Wa'u si mpinga, pilo. Oh, iyo. Iyo, ka fungkalo e, dambe to'i mena e. Percaya no Pak Haji, tutu mau suruh katen ya? Au, kami mena ngomong ke dia. Koi ne'e na made la Mpinga ke, pilo kone eda sana dou. Eh, dari sini. Ah, au ya? Ini sih, ini sih. Di bawah kota sana, kayak pun nanggap la Mpinga ke. Sela si ba la Mpinga, anjing nggomi re ku di mako. Ndai me ede pamana dada ni, mai ba maki dei dou, ando wara di eda ke dei. Mane lo bata beng nggomi. Ngaha ma caru ni. Masa nggomi re ngaha coki wadu. Kacei mu dou zaman purbakala mada, kau mu ngaha wadu? Iyo, ra bade ku nggomi re dou zaman purbakala, di ngaha coki sakola nggomi re. Iyo, berawi apa mang, apa seru e? Mai wa cili ana Pak Haji ka re. Ciru mangai nggomi, kap kawin mana? Wali kos ta kos mai aina. Bang. Sering ngapain mata re? Ha, bune? Ta be ka lao kai siwe kande ka mena e? Hompa ade ku ngupa ka mena e. Paji ke. Ula ta be nggomi doho be? Ciru mangai ta, Paji. Aka kengge tolo ah, kau lagani lal ma. Bang. Taro. Nah, ta be batu kita? Ah, ni ngoli Pak Haji re. Ha, bune Feri? Ah, ngoa Pak Haji wali. Oh, tida mena nggomi doho re. Lambat poi, kurang ajar e. Ina e, dodo ake pala doho kai pala. Ngena, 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 ngena wa'u, ngena wa'u. Pokoknya enggak ya. Kayak waktu itu telah kalau lo, dah kena dua. Aku udah tua kau. Kau sayang kau ini. Alai! Kalau ada orang si beda.